Aji amikhan Yimkhiung Makuri Tsewlaknyi la festival dia yena ase. Sabi. Aji la din. Kina pra apni? First class ase aji tu. Ki bisar kobo? Perform kuribole ase. Hoi, hoi, hoi. Please, thik sai dibi na. Chalo. Tu viewers khan, etia amikhan etu ground te jai ase. Tate jaina video continue kuribo. Tu bye bye. Chila pula lengkya, maze pula sayura, chila giza shio, giza na areku, mama nyubu tengla tukni, asana nizalile. Ribu asa, asa chile bule, ale lengkya, ale bine, kyara tong, kyara tong, keng shen shen, keng shen liku, mangok maru li zok liong akibi. Khyang zü neng zü tsak zü ku zü akibi. Varong mangok bine zeki. Asa bu chine. Hündü bu ju yo. Mama ne me yok she. Akü ne ne yok bu. Aji ne ne yok bu. Nü mi tok la dui. Fukbok ri nü. Shanu le jak ri ya nü. Yureni lech. Sen le jak ri ya nü bu nü. Mokhe. Area, Tarati, Kenti, ake, pi nü mi tok la. Prik zü. Dio. Ama pra itu, aji tu free ase, traditional festival la naam pra. Dawai use nakura laga ase koa ase, itu karne test kuri sabo. Local ase itu karne. Lengkong ta diyo bi la no marang la. Cho, ase le ngo bo. Khoke kha. Te, te se. Te se. Pebe mu yo da, tamas. Dawai use nakura laga. Tamas. Ati le. Sangri mazi, busi de sekü, chok busi de chok. Ma, ya, ma. Yakü. Yakü chok no. Yong ku kulu. Tamam. Oh, kina ase o. Hey, ekdom first class na. Usually modest, but I work hard for my shit. I'll do the work, yeah, I'll do it till it hurts. I'll invest in my future, I'll invest in the purse. I wanna be so rich, life changes, and I don't ever think about how much I just pay it. Yeah, it's the dream, the American dream. Live on top, don't stop till you got everything. But there's balance, 'cause this life is a challenge. You gotta live in the now while building up the talent. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, really want good, but it ain't chocolate, yeah. Hello, family members khan. Aji ami la sir dui jon luk pai na ase. Tai la channel la naam tu Sir Martin Aka ase. To apni khan saina, kiman jon ami la family members khan ase, tai ke bi saina support kuri dibe. Aru la naam tu Shine Tips ase. Tai la channel bi saina share aru support kuri dibe. Aji iman khushi pra ami khan luk pai na ase. Tu saina, tai jon la channel bi share aru support kuri dibe. Bye bye. Thank you so much. Welcome, welcome. I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave. Don't care what they say, I'll buy time with my money. Laughing to the bank, 'cause it's funny. The money keep coming, I manifest it. Sing these lyrics and you'll get it. I'm the bank, come invest it. I attract and I have it. Money finds me attractive. I'm the type to make commas turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest. I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually